ኖስባ ላ እንከልብል። ናጣለ ብጎር ምን ገለ ናጣለ ማል ጠጦ ከለ ለሸዕብ ለህይብ። እጅንዲ ከማን እለ ሓጀቱ ህሌ ለመ ሸዕቢ እግለ ወልዱ ለህይብ። እግልሚ ለእጅል ትርበት። ታሪክ መሪር ሓለፍና ዲብላ ሓልፈ ጀርቤና መትፈላጣይ ብርሻ ዓባ ጸዕፎ ክኢለትና ለፈዳይና ዲብ ሐዝን ወትለሳቅ ረባይና ዳርጋ ገዶ ሓዋን ትርድት ኸለስ ሰውረትና ትርድት ኸለስ ሰውረትና። ሰውረት ኤረትርያ ለእግሉ ናደለት ሸዐብ፣ ሸዐብ ኤረትርያ ምን ኢገብእ ለሰውረት እግል ትትዐወት ወኢቀድረት። እግልሚ፣ ዲብ ታሪክ ንዳላት፣ አክለ እግል ሰውረት ኤረትርያ ለሳደፈያ ተሐድያት ለጋብሀት ሰውረት ሰበት ይዐለት፣ ወእምበል ታመት መሻረከት ሸዐብ አው እምበል ሰዳይት ድቁባት ድወል ለተዐወተት ሰውረት ሰበት ይሀሌት። ምን ቱ ልጅኑድ፣ ያኒ ኸልፍየት ናይ ጅኑድ ለዐለ ለሸዐብ ቱ። እብ ብሂመቱ፣ እብ ማሉ፣ እብ አርወሐቱ፣ ኸልፍየት ናይ ጅኑድ ለዐለ ለሸዐብ ቱ። ለውላ እሸዐብ ደየ፣ እሊ ሸዐብ እሊ ምን ዲለ ህሌ፣ ለሕርየት እግል ትምጸእ ኢቀድረት። ወለጅኑድ ከማን እግል አንተስር ኢቀድር ህሌ። እሊ ጀላብቱ ምን እንበል ሕነ ዶር ናይ ሸዕብ ኤሪትርያ ማ ዐለ እንበሉ ንሐደል ሌና። ዶር ናይ ሸዕብ ኤሪትርያ ዐቢ ቱ። ሕርየቱ ደሙ ዳፍዐ፣ ማሉ ዳፍዐ። አቡ፣ ያኒ አቅለ ምን ከውን እኑ እንሳን፣ እንሳን ኤሪትሪ አው እም ኤሪትርያ እንደ ተዐልል ጅናሃት ህይብ እግል ሐርብ አቅለ፣ ያኒ አክበር ምን ድፊ እማት ነምር አጀኒተን እልል እንደ ልብላ ሜዳን ለለከሆን ዐለ። አክተር ምን እንደ ህሌት አድኝ መስለኒ እተ ዶር ናይ ሸዕብ ኤሪትርያ። ወለ ምን ንትሃገ ዲቡ ከማን ዋጅቡ ግንሀቦ እንዴ ቤልና ግንትሃገ ከማን ኢንቀድርኒ። ዶር ሸዐብ ኤሪትርያ ዲብ መርሐለት ክፋሕ ሙሰላሕ እማት እንዴ ደቃ፣ እብ ገመሉ፣ እብ አድጉ፣ እብ ውላዱ ወእብ ውሕደቱ ቀሊል ዶር ኢኮን። እለ ወዴነ ምን እንወዴ፣ ዶሩ ሀብናሁ እግል ሸዐብ ኤሪትርያ አው ዋጅብ ወዴነ እግሉ ግኒ በል ኢእንቀድርኒ። ለአኑ እሊ ሸዐብ እሊ እለ ሰውረት ሐቅፈያ፣ አብለዐያ፣ አስተያ፣ አስክ ማ እብ ክልኤ እግረ ትበጥር ወአስድቃእ ትወዴ፣ እሊ ሸዐብ እለ ሰውረት ለሙመውል ለረኢሲ እብ ማሉ ወእብ ውላዱ ወኩሉ ኖሱ ቱ ለተምመ ዐለ ሸዐብ ኤሪትርያ። አዝናብ ለዐባይ መስተዕምረት ለዐለው አንዝመት አቶብያ፣ እብ አስልሐቶም ወእብ ሰዳይት ድቁባት ድወል ዐለም ሙናድሊን እግል ለአብዱ፣ እብ ኩለ ሒለቶም ምንማ ትፈረረው፣ ሰበት ተሐለለው፣ ዐሳ እግል አብደዮት በሐር አንሸፎት ለልብል ሰቅራት ረፍዐው። ሸዐብ እንደ አስረተው ሰውረት እግል ለአብዱ ለለሸዕልል ጀራይም ወደው። ቀርያት እብ ተማም ወአንደደው። እሊ ጀራይም ለወደው እቡ ሰበብ ህዬ፣ ምስጢር ሰውረት ኤረትርያ ታክያት ሸዐብ ክምሰልቱ ሰበት አመረውቱ። ጀብሀት እቡ ትትዐወት ህለት እንሰ ወአዱግ ቱ፣ ወሸዐብ ምስለ ሸዐብ ዕላቃትኩም እንደ አስነየኩም፣ እብ እንሰ ወእብ አዱግ ፈትኖ እንደ ትበለው፣ ምን እንሰ ለዐለት እት ሐንቴሆም ኩላ እት ሐት መሴጠረቶም አተወ። ወምን አዱግ ሐቆ ኩሉ እሊ ኢተዐወተው፣ እሊ ወራር ሳድስ እግል ጀምሩ ሐቆ እብተደውቱ። ሐቆ ኩሉ እሊ ኢተዐወተው ለዐለ ኩሉ ዲብ ሳሕል ምን ናሮ አስክ ረአስ ቅሮራ ለጠቦት ለዐለ ግንባር እሊ ህዬኒ ዲብ 84 ለፈርሳቱ። 84 ሐቆ ፈርሳ አፍረሰቱ ጀበት። የምክን ለስላሕ ለዲብ እሊ ወቀት እሊ ለታርፍ ወለታርፍ ኩሉ አምካንያቱ እብ ለማጣ ዐለ እቱ ለተርፈ። ለጣባጣ ጣባጣ ወለሞተ ሞተ ለሀርባ እብ በሐር ለሀርባቱ። ሐርብ ናይ እለ እልጌን ለገብአያ ዲብ ናደውድ ምዕል እለ ሕርየት ገብአታተ መራር ሐርብ ገብአ። ዲብ እለ ግሮይቶ 200 ገመል ልሙያ። ሸዐብ ምን ደዋዬ ታቤዕ ምን ደዋይ ፈልከት፣ ምን ደዋይ አፍላክ፣ ኩሉ ዲብ እለ ግሩት እንሰ እኩባም ቱ። ምን እለ እንሰ እለ፣ 12 ገመል ሞተው ወሐምስ ነፈር ተአሰረው፣ ከእስክ ዮም ውጁዶም እርኩብ ይሀል። አወል ለሞት ዲብ እለ ለሞተ እሊቱ። ካልእ ሐርብ ኦሮ ዲብ እለ ሕቡብ ናይ ደብር ኢባን ገብአ፣ 15 ገመል ወሰብዕ ነፈር ሞተት። ወኩሉ እሊ ኢባልብ ብሸዐብ እግልሚ ለእጅል ትርበት። ውላድነ ለመይት እንዴ እንርእዩ ሕነ ከፈን እትአሰፍ እንዴ ቤለው ለገይሰት ምን ንዋይ ወምን አዳም የሀማነ ሀመቱ ኢኮን። ለእንሳይ እነ ሸቆለ ናይነ እብ ተርቲብ ናይ ጀማሂር ቱ ለገይሰ። ጀማሂር ወጅህ ወሸዕብ ልትወጀህ። እብለ ካነት ዴሽ ቃንጣ ምንገ አሱሪ እንሰት ካን። ምስል ልትዋጠው ምስል ልትወለድ። እብለ ዴሽ ቃንጣ ምንገ ምን ነጋለት ቃል። ጻዕዳም ህዝበይ ኮታኔ ሐመቐ ብመስል ድፋት ገለ ናትለምዘቐ። አፈዛ ኮይኑ ዝራት ትለምበ ጹሪ አየር ንፋስ ሰረ። የዋት ዘመረ ሰንቅተን ኮምረ። ንየት ወጽምእ እግል ሕርየት ለቡ ወዐውል ሕርየት ላቱ እስትሽሃድ እግል ልድፋዕ ለትከምከመ ገቢል፣ ምራዱ ምን አትመ ሞት ለከርዖ አለቡኒ። ሸዕብ ኤርትርያመ ለዐውል እግል ልድፋዕ ወኩል ጀራይም እብ ኤማን እግል ልጋብህ ክምኩም ሰበት ዐለ፣ ምስል ሰውረቱ በጥረ ወሰውረቱ ዐወተ። إرادتنا قوية هي. إحنا مش قانيين من لا أبدًا. لكن إرادتنا قوية نحن. الهدف كيف الإنسان، يعني، الاستعمار فقر. أريتريا، يعني، حرة مستقلة تقبي. الهدف أصلًا كنا على، يعني، هدفنا الشعب الإريتري. والهدف فعلًا عشان الشعب الإريتري شعب مخلص على، وشعب هدف على له، هدف تمام، اللي هو الاستقلال يعني. ስሙድ አይማን ቢቀድየቱ፣ ስሙዱ ወአይማን ቢቀድየቱ። ሐቴ ለቀድየት ለእግለ ናዲ ለዐላ፣ እግለ እበ አይማን ካምል ዐለ እግሉ። እግል ሕርየቱ ለእለ ብሉ ደፋዕ ዐለ። እግል ልውዳዩ ለወጅብ እቱ ኩላ ወድየ ዐለ። ሐቴ ላተ ምስል ኩለ ለዝሩፍ ለትዋጅሁ ለዐለት ናይ ሕሩብ፣ ምስል ኩለ ዝሩፍ ዋጅሁ ለዐለት ናይ እቅትሳድ፣ ሄንስ ሐምደ ሳምዱ ይዐለ ለሕርየት እለ ወይሐምጻኒ። ፈዲብ ሕርየት ዲበ ንትሃገ ገብአነ ምን ገብእ፣ ወዶር ናይ ሸዕብ ኤሪትርያ ቱ ንትሃገ ምን ሸዑብ ብዕደት ለትፈልዩ ሸዕብ ኤሪትርያ ተመጽአነ ምን ገብእ፣ አክተር ምን አነ ህሌት ይመስለኛል። يعني عوامل كثيرة يختلف بها الشعب الإريتري من الشعوب الثانية. محبة وطنه، محبة إيمان بقضيته، صموده، اللي في التلة مرحلة من التلة إلى أضحيه، ما أكثر من كده. ሕርየት በስ ሸዐቢ ወጅንደ ሐት ዐለ። መሲሩ ሐቴቱ። ለእኑ ሸዐቢ እብ ገመሉ እብ አድጉ ወማዩ ወእብ ነብራሁ እብ ግረ ጅኑድ ባጥር ዐለ። ወጅኑድ ድፋዕ እማም እት አብጠተ። ወተሐርብ ወግለ ሸዐብ እተ ደብር ልእንሳን ፈግረት ምንከ ግለ ሸዐብ ለትቃበሎም። ለእንሳን እንደ ትፈግር እግቦይ ዋይዳም እግለ ዋትቱ ይበራሰ ደብር። ለአካል እንሳይ ትፈግር እባ ለጅኑድ ትትከረ ወላ ለዐፍሽ እግሉ ጣውር ክቡ ትፈግር ዲበ ድፋዕ ተልዐሉ። አካል እንሰ ለይትከይዳ መምክን እበ ረእሶም እንተ ጣውሮ ከፈግር ዐለው። እተ ወቀት ለሀይ ለዐላ ንዳል ህግየ ብዕደት ይዐለት። ሰፍሬ ማል ተሐደ ይዐላ። ማል እብል እሰአል ዐላ ለቡ። አጣልየ ባደ ልብል ዐላ ለቡ። አግሮሽ ሐደ ልብል ዐላ ለቡ። ሐቴ እደ ንዳል ወሕርየት ረኪብናያ ህቱት ለዐለ። ካልእ ህግየ ልትትበል ኢዐለት። ዐድና ወደቀና ኩሉ ነዳ፣ ንማሸ ተንገባ ወትሓረዳ፣ ምና ሰቤ ምና ዐዱ ሬማን፣ አልብ የስብ ሐቂ ሳተማ። ሸዐብ ኤርትርያ እብ አልባቡ ሌጣ ኢኮን፣ ምስል ሰውረቱ ለበጥረ አው እብ ሴፋሁ ሌጣ ኢኮን ለሻረከ። ርሑ እግል እስትሽሃድ እንደ ሰበላ፣ እት ቀበት አባይ እንደ አታ፣ ሐረከት አባያም እንደ ታብዕ ሐብሬ ጀምዕ ዐላ። ስለየ ዐለት። እለ ስለየ እለ እንሰ እንደ ትነሲ፣ እለ ሐላይል ደንን ወለ እለ ርሒብ ደሪበት ዐለት ዲብ እሊ ሕሊል ናይ አቶብያ ናይ ንዋይ ድኩልየት ላሊ ገመጡ ወቀበለ ንዋይ ለእቱ ዲበ ቀበላ ደሪበት። ምህሌት እንዴ ለንስዋ ከመጡ በዐል። ስለይ ዐለት። ማና ዐለ ዲበ፣ ፋሊቆስ ዐለ ዲበ፣ ውጩ ዐለ ጎነ ናይ ዴሽ። እሎም ላሊ እንዴ መጡ፣ ማዕሉማት እንዴ ደሉ፣ እት ውረግ ወዱ፣ እንሰር መጡ፣ ወፍጅር በገስ ገብአ። እንሰር ትበገስ ወሸዐብ ልትበገስ ወጅኑድ ትትበገስ። እለ ካነት እለ ልእንትሳር ህዬኒ እብሊ ቱ ለትረከበ። ወለ ሸዐብ ዲብ ዳክል ለዐለ ጅኑድ ሁቱ ምን ሕድ ልትፈለው ይዐለው። እብ እንሳሆም፣ እብ ማዮም፣ እብ ብልዖም፣ እብ ሲቶሆም፣ እብ መእቶቶም፣ እብ መሻረከቶም ለትዋቀለት መሻረከት ዐለት እግሎም ለሸዐብ። ሸዐብ ግረ ናይ አቶብያ ለዐለ ወሮ ክልኦት ኢገብአ ምን ገብእ፣ ለባጊ መዕሉማት ናይ አቶብያ እንዴ ነስእ፣ አቶብያ ክነ ቅያስ ህሌት ወክነ ህሌት። ወክነ ቀዋተ ህሌት ወክነ ሒለተ ህሌት፣ ዐድ አካን ፍላን ህሌት እንዴ ልብሎ እበ መዕሉማት ለህይበ ዐለው፣ እግልነ ህይበ ዐለው። እግል ሱያም ይዐለው። ሎሚ ሸዐብ ኤረትርያ ኦሮ ኢገብአ ምን ገብእ ወክልኦት ዲብ እለ ሕርየት ከምሰል፣ ኩሉ ክም ዕንዶክ ዐለ፣ ለኢትበደይ ተ። ውሕደት ናይና፣ ጽንዓት ናይና፣ ተሐዲ ናይና፣ ያኒ እንደ ደነና ለእንገይስ ሰበት ይሕና እሊ ምስጢር ናይ ዐወትና ውሕደትና ቱ። እግል ሕርየት ለደፍዓዩ እስትሽሃድ ምስል ዐደድ ሸዐብና ዶል እንቃርኑ፣ እስትሽሃድ ብዙሕ ደፍዓ ሌጠ እንዴ ገብእ፣ እግል ሕርየት ምን ልውሕድ ሸሂድ ለኢሰበለት ዓኢለት ይሀሌት ምን እምብልመ፣ ምን አማን ለሬማ ኢኮን። እሊ ሐቃይቅ እሊ ሄኒ፣ እት ለትፈናተ ደገጊት ወመዳይን ዐድነ ለሀለ መቃብር ሹሀዳእ ለለአክዱ ጋር ቱ። ሰፍረ፣ ጢሚ፣ ሞት፣ ተዐብ፣ እሉ ኩሉ እሊ ሸዕብ እሊ ክም መራር ክህልቱ በማጠተ ዮምመ ህዬ ኢነስየ። መራረ ለክላቱ ዮም ኤረትርየ ኢነስየ። ወመራረ ክል ኢኮን ሕልም መስል። ላኪን ሕነ ዮም ሕልም ኢንትመስል ዲብ። አሻን ሸሃዳ ሰህል መስል ሀይባ መታሕና ሕልም ኢንትመስል። ደምና ሸባብነ ብዜን ነዐቅባ ዐልነ ወዮም ነዐቅቡ ወትርብያትነ ዮም ነዐቅባ ንሰፍረ ዲበ ንጥመን ኢበነ ትርበት ናይነ ከአሻን እብ ደም ማጣታ ወትዕባ መታሕነ ወእኩያም ዮም ግን ንንሳየ የንቃትር ዮም የነስየ ወፈጅር የነስየ። እመራር ወላ እከይት ማጣት ትርበት ኤረትርየ ወላ ኢተነሴና ተሚዘ ሸባብ ዳፍራም እሎም በገስ ለገብእ፣ በይለ አጋል ለየእሞተው ምን ገም ዐረከት ገድ ምን ገብእ፣ 20 ነፈር ለማይት። ክም ኢሞተው ጋር ሕነ ንርእዮም፣ ጅኑድ ትርእዮም። ሞተው ልብለ ይዐለው። እግል ኢልተወቀ አዳ። እለ እሻን መራር ማጠታ ዮም ሕነ እብ ሱል የንጋና። እስትሽሃድ እግል እሊ ሸዐብ እሊ፣ አው ዶር ናይ እሊ ሸዐብ እሊ፣ ሕነ ሐቴ በስ ሽወየ እሊ ንዳላት ኩሉ ልትጋየስ ለዐለ፣ ያኒ ዶር ናይ ሸዐብ ኤሪትርያ፣ ያኒ ክቱብ ይሀላኒ ወሽሩሕ ይሀላኒ፣ አነ እግል ኢበ ልቀድር፣ የምክን እሊ ጂል ለምን እለ አውሐር ምን ግራና ለመጽእ ከትበዩ ከቀርአዩ ምን ገብእ ሙምክን፣ ላኪን ዶር ናይ ሸዐብ ኤሪትርያ እብ ማሉ ወእብ ውላዱ፣ ያኒ እናስ ወእሲት እንዴ ልብል፣ እለ ሰውረት፣ ያኒ ለትትበጸሕ ደረጀት አብጸሐያ እግል ኢበ ለቀድር አነ። ገቢል ምስል ሰውረቱ ሰበት በጥረ፣ ኩሉ ለሙናድል ጋብሁ ለዐለ መሳድድ ከህላ፣ እት ሕሩባት ምስል ውላዱ አስተሽሀደ። ሙናድሊን ሐቀፍካ እንዴ ትበህለ ለተሐረደ ወደገጊቱ ለነደ ገቢል ኤረትርያ ሑድ ኢኮን። እብ ጀራይም አበያም ለደንገጸ ወለአተብረከ ላኪን ይዐላኒ። ናብላት ናይ ውረግ በንዲም እንዴ ለትሓበር ዲቡ፣ ለእንሰር ዐፍሽ እትራፌዕ፣ ለናብላት ለናየ እሳት ዲበ መቃጥና ልትከዐ። ለመረት ወለአኬት እላት። ቃናብል ምን ለዐል ምን ሰመ ለትከፍከፍ ለረክበዩ ነስእ ወረቢ ለአሰመዩ ሰልመ። ክል ልትደከሩ